Deka-deka ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Jesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken. Siberitakenlah kata ni Dibata. Kesah si badia kap si peturasa. Cidahken arah kata ras perbahanen. Jadi kesaksin man jelma si nterem. Sisuanken berita keriahen i bas geluh ni perpulungen. Ersada i bas sada rarasen, kerina si keleng-kelengen, bas si mehuli la si toganen, radu ras si sampat-sampaten. Siberitakenlah kata ni Dibata. Kesah si badia kap si peturasa. Cidahken arah kata ras perbahanen. Jadi kesaksin man jelma si nterem. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina, ja pa pe kita ringan. Sope ras kita ngaloken REMA GBKP guna tanggal 1 bulan si mbaru, bulan Agustus enda, ras lebe kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, bujur sehken kami man bandu. Keleng atendu naruhken kami, anak-anakndu, mejuah-juah. Seh kami ku bas wari si pemena bulan Agustus enda. Gejapken kami kuasa Tuhan masu-masu kami. Bapa, aloken kami katandu si jadi pergegeh tetap man kami. Kesah si badia nampati kami. Kesah si badia mereken pengangkan si payo man kami. Maka tangkas man kami katandu, janah banci kapakeken kami bas kegeluhen kami. Ngerana Tuhan, kami enggo sikap guna ndengkehken katandu. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata i bas wari enda ibuat i bas Roma 1 ayat 14, bagenda firman Tuhan. Sabap aku rutang guna meritaken berita si mehuli man kerina manusia. Subuk man kalak si enggo maju bage pe man kalak si kolot denga, subuk man kalak si erpemeteh bage pe man kalak si la erpemeteh. Tema si seh man banta, kekelengen ni Tuhan, rutang kekelengen man kerina kalak. Kekelengen ni Tuhan, i bas jaman genduari enda terem kalak rukur hanya untuk dirina saja. Ya. Ertanggung jawab ia guna dirina saja, guna keluargana, ntah pe guna sahabat, ntah pe teman si kin ndeher ras ia, si banci mereken pengaruh man bana. Terlebih i bas paksa genduari, emkap pengaruh budaya individualis tanpa sisedari kita enggo engkenai kerina kita. Tapi si luar biasa, kekelengen ni Tuhan, Rasul Paulus i jenda memiliki cara pandang si berbeda. Ia merasa rutang dalam tanda kutip man kerina kalak. Labo hanya kerna duit, tapi perkuah ate Tuhan, keleng ate Tuhan si enggo ialokenna. Keleng ate Tuhan si enggo ialokenna jemba ia guna mbagikenca man ise pe tanpa memandang latar belakang, status ntah pe tingkat pendidiken. Isedari Paulus, kekelengen ni Tuhan, maka keselamaten si enggo ialokenna e me anugerah si labo metunggung ia ngalokenca. Erkiteken si e me rutang Paulus enda guna peseh Berita Si Meriah, peseh Berita Si Mehuli man kalak si deban. Alu la erdobahen man Paulus, baik kalak Junani, kalak Jahudi, kalak si pentar, kalak si sederhana, kalak si kolot ntah pe kalak si la kolot, kerina perlu Kristus. Kekelengen ni Tuhan, me enggo seharusna perbahanen Paulus e nge si usih i bas kegeluhenta. Sebab kita pe enggo ngaloken perkuah ate Tuhan, kerina kita enggo ngaloken keleng ate Tuhan, pengalemi dosa i bas Dibata nari, pengarapen i bas Tuhan nari, ras erbage-bage si mehuli enggo sialoken i bas Dibata nari. E maka respon si tepat, kekelengen ni Tuhan, ola simpan e man dirinta sendiri, tapi sibagiken man kalak si deban, arah perkatanta, perbahanenta, empatita, ras arah kesaksien geluhta. Sebab rusur denga kita erdobahen, sipilih-pilih man ise ateta silakoken perbahanen si mehuli e. Padahal keleng ate Kristus sekali nari la mengenal batas suku, status sosial, tingkat pendidiken ras si debanna. E maka kekelengen ni Tuhan, Tuhan ndilo kita menjadi saluran keleng atena man ise pe si jumpai kita i bas wari enda. Bere senyum, bere salam, bere semangat motivasi, bere firman Tuhan, adi lit gegeh materi bas kita, sisampati kalak si deban, rikutken pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Setiap hari kesempatan guna kita melakukan kebaikan demi kebaikan. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami katandu, berkati kami, pengasup kami, maka keleng ate si enggo ialoken kami ngasup kami bagikenca man kalak si deban alu la erdobahen. Dibata masu-masu kami i bas kami ndalani kegiatan kami, aktivitas kami i bas wari enda. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.